Mbayev mba Aôndo, ne mba nyian nena? Yô, shi ver nen ato, me ôr ne kwagh ugen fese, m da fa doon dedoo. Yange or ugen la tema hunda ya na aikighe nahan, a va nenge ior ihiar gba karen. Mba gbe karen yô, a za fese, za kaa a ve wener, kwagh u lu yô, ma ve goom, ma ve ve hi ya na nahan, ma un ne ve kwaghyan, ma ve ye, ma ve ôô angahar, ma ve mem. Gayô, tugh ile, iyange bee je nahan, ma ve tse tsa, kper sev av yô, ma ve nyer ken atô geri. Gadia or ne ya na yange pe er Bibilo ôr se yange lu er u va u nyôron ken gar la nahan. Nahan ior mban ve venda er, ve ya ka ken atô tembe gar la je ve soo u zan da tsaan ye. Or ne lam a ve her kpeghee, ngu ner doo ga. Nahan ior mban maa va lumun. Ve goom hi ya or ne, or ne yem fese, da er kwaghyan, ka beredi u i we kwagh sha mi ga. Na ior mban ve ya. Tugh ile u vea yav yô, ve va ungwa sha hunda ve ku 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 ku, er ka nyi? Ior mba hi tar la maa gba genger amo kaan er due a ior ihiar i nyen ve kaa ve nyôr hi ya or ne ne. Or ne due a ior mbala, a va a ve ken won, ve ior i tar ne, ve soo u yaven a ior mbala. I kaa a vese yan lu ior mbaganden man mbayev ikyaior va kase or ne sha hunda, lu kaan er due a ior mbavannya mba uhar mba nyen, mba ashe ne nenge ve, ve va nyer ken gar ve ker, ve kaa ve mem hi na ne. Or ne ongo nahan a due fese, a va kohol ve sha hunda, a kôr hunda u iyou na la a wuhe ken ijime na, a tile sha hunda a kaa er, kpei, ve de eren ifer kwagh ne ga. Ga ior i lu her a na ne ka vannya na je. Nahan kpa un wam ve a, ve nenge wen ngu a ônov ukase nahan uhar, mbayev nav mba fa or ga. Una due a ve, una na ve nahan ve kure gba iyol ve la a ve. Kpa vannya na ne ya, ve de benden a ve ga. Ior mban er, wo! Ka we orvannya ne u lu va ôron kwagh a vese ye? Ka tar wese je ne o, ka se se lu bikimi tar ne, er de eren asenge a vese ga. Ngu orvannya u bume bee a, kwagh u se er a we je ga, una hemba u ior mba ve vough inya, ve se soo u kuren kwagh a ve la o. Ior mban ve hingir u nahan hunda gbu gbu gbu. Nahan vannya mba ken iyou mban ne maa ve naregh uwegh fese, ve kôr or ne sha hunda, u yan ngohol ve hi ya na ne, ve kende ker maa ve wuhe hunda. Ve gema di ve haa mbala ve lu ken won la ashe pirin ca ca. Mbaganden man mbayev ikyaior mban ne ve hingir u pirin ashe. Kwagh u se er hen ne ne, m soo u ôron ne kwagh sha mi vindi vindi ne, u zua a mi ken takerada u Genese, u hegen i yer Mhii. Aluer u ôr ka Bibilo i hide i kengese i ne ya, ka Mhii ityough 19, u hii ivur 1 zan zan 26, u zua a kwagh u se soo u ôron kwagh sha mi nyian ne. Or u yan ngohol vannya ne, yan yila un er Loti, lu wan u Haran, or ken gar u Ur ken Mesopotamia, or ne yan lu anmgbian u Aberaham. Yan lu anmgbian u Aberaham u nomso yan mar or u i yer Loti ne. Nahan mbatyomov mban, shighe ne Loti lu a fa er ka mbatyomov ngohol vannya ne, vannya u ngohol ne ka mbatyomov ga. Nahan mba dugh Loti mba kenden ken atô iyou yô, ve kaa a na er, nenge ve, ka Aôndo a tindi ve yô, mba van u va timin gar ne, nahan una fa or ken gar ne yô ga. Una lu a or u lu gbohon ishima a due kaa a nan ye ga. Nan kura ikyav mbi nan ne, nan wa, nan dondo ve, ve yevese ve due gar ne, sha er ga ve va ka u timin gar ne. Ka kwagh u Aôndo a tindi ve yô, man vea er kwagh la kpa kpee. Nahan Loti mough due yem a da ôr ônov nav mba kemen ye. Ka kwagh u Aôndo a lu eren je ne. Ior mbala yô, ve lu kenger Loti. Ior mba kemen nav ne, ve lu kenger wener a fa kwagh u lu sha mi ga nahan. Nahan Loti maa cin hide, hide hi ya na. Sha use, usev av nahan tu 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 tu, usev av ne yô, mbatyomov mban kpoghol Loti kua ior nav, kaa er: Mough, due nen o. Aôndo ngu timin ijiir ne, ka tom u a tindi se er se va er je ne o. Loti gba eren her tsô tsô tsô. Mbatyomov mban maa ve kôr Loti sha uwe kua kwase na man mbayev nav mba uhar mba ukase mban ne, due a ve, yem a ve fele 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 fele. Kaa a ve, ve yevese, ve due ve yem sha uwo u ikyua ikyua ijiir la yô, ve hôôn uwe, ve tese un uwo. Yevese yem nen o, sha u ne war yô o, man ne lu yevese a ga, de gema nen ashe jime ga. De gem nen ashe jime ga. De gem ga. Nahan Loti kaa wener, uwo la, una va yem a da lu sha mi wen tswen, kwagh a va da er un sha mi. Nahan a hemba kpa wan gar u a dondo hen ne, a de una kar a yem, una da lu her ga. Yô, mbala kaa er nahan yô, gar la kpa a kera, ugen u a lu her la kpa kwagh a za iyol her ga, a tim ga, nahan a za a da lu her. A za a da lu her, er ese ishima na kpa a due fele ga, iyange ka a tile sha tembe kuma pe er tom gar ne bee ya. Nahan ior mban maa gba yemen. Hi shighe ne yô, Aôndo maa gema maa na usu due sha kua sufur. Batur yila er sulfur. Yan i tim gar la kpurututu, gar la yan yilan er Sodom man Gomora. Sha ci u nyi? Bibilo kaa a vese ye, ityôkyaa i gba ve tim gar u Sodom man Gomora, er ken yan mliam ma ior ma vaa, ma ior ve lu vaan gar la ya, ma kôndo sha ma nyôr ha ato Aôndo. Aôndo wener ifer ikyaa i lu eren ken gar la la, i doo ga. Na kwagh la a tindi mbatyomov mbala er ve va tim tar la ye, va tim gar la ye. Nahan maa iyange tou mban gba, Loti vea kwase na man mbayev nav mba kasev uhar gba yemen ye. Er ve lu yemen yô, yan i ta icin nahan kpa kwase u Loti, Bibilo kaa a vese er a mase ijime, man a kôr ishima gema una nenge ken gar nahan ga, hingir ice bar her doo. Gba nyian kpa u ungwa mba kwagh u eren ken tar ne yô, mba a fa. Kwase hingir ice bar sha ci u nyi? A gema ngu nengen ken ijime. Anmgbianev av mba ken Kristu, se kpa kape se lu geman ashe ijime sha akaa je ne. A bee ga u pine we u, ka nena man we u lu geman ashe ken ijime? Akaa a tse yô, u eren ve u de a ve, i lu i kwagh sar u a sar la, u gema wea kenger a ve, wea tom u nan u ngu geman ashe ijime u. U ngu geman ashe ijime. We hingir wanye hegen u u kera sughun, we shi u wea za kasua kwagh da gba u ve u tôô fele, u ii u wa ken ikpa. Shin kwase a tee ne fish, u due fele, u koso, a tindi u wea da hide change, u koso i fele, u kaa wer ishe, i tindi a we u yam kwagh 50 naira, u kaa wer u yam 70 naira, u ver 20 naira a hingir u wou la, akaa la cica u de a u eren sha ci u i va pase kwagh, nahan u fa wer hegen anza la doo Aôndo ga, u soo u den a. Nahan shin u inyaregh kegen lu ken ikpa ga u kaa wer kai, bee mam hide mam eren anza am a tse. Yan a tindim shighe inyaregh igen nahan mam yam kwagh sha tembe hen nyian kasua mam yam mam ye. Yan nenge inyaregh hihi gbe or la nahan mo lu mo ngishi nan mam tôô. Ga or u hii we u kaa wer kai, mo ngishi nan hegen mam tuhwa via ne mam kure. Akaa la nahan de da kenger sha a ga. De geman ashe ijime kenger sha a hiden yemen da eren a ga. U va gema ice bar. U va hingir ice bar. De tim ga. Kape se kpa se lu eren hegen je ne. Kwagh u kpiligh iyol yô, i kaa er mbayan ve lu van keman uwegh sha hunda er due a nomso mbala, er na ve ken won ve kure ugbayol mi la, i kaa er mbaganden man mba ikyaior yan ve lu sha mi. Cier mo iyol yô, ngu er ma kwagh u a er lu ijiir u lu inja ga yô, i lu mbaganden mbala ve venda na mba er ve de ga. Hen gar ne yô, u Sodom man Gomora ne, i kaa er mbaganden kua mba i cii yan ve va, ve va lu yô, mbatyomov mba Aôndo maa yan ve haa ve ashe pirin. Ifer i i lu eren hen gar la ve, we organden u wasen ieren la. U va pir ashe u. We wan iyol u nan eren ifer ne ker, mbaganden ve cii se, i cover se, ka se se lu bikini tar ne ne. U va pir ashe ve mbaganden mba i tindi a we la o. Mo m ôr ga. Ka ken Bibilo m nenge m lu ôron gbe. U va pir ashe, ka mo m lu wan we ifan ga. Kwagh ne, mo kpa ngu a inja sha uma wam. Alu m ngu gema kenger akaa a tse, barabusa mba tse, er ka Mbayuda ngu kenger akaa ken Igipiti nahan yô, me va tim, m soo u timin ga. We kpa m soo wea tim ga. Ka kwagh la m kaa mer, ke me da ungwa yô, m va ôr ne ga. Anmgbianev av mba ken Kristu. Or a kaa kwagh, i za i da nzughul kwagh la, i vihi, i er tsav sha mi, ngi afer sha mi, dugh ga. De, i de va pirin we ashe gaa ga. Afer a i lu eren mbayev mba kiriki man mbaganden, de eren nen afer la ga, i de va pirin we ashe ga. Imbaiv, angereke, kema tyo, u lumun er anmgbianev ve tema doo doo ga, i de va pirin we ashe ga. Ngohol ior akaa sha igyoso. Orvanya da va hen ya la, ne mba da eren ayôôso sha mi. Vanya u nan va hen gar wen ne, ne eren nan ican ve laa, ne wa zwa. Ngu or ka nan er kwaghbo ve ne da venda na nan ga. Nan er ne kwagh kpaa ga, ne lu tsa, or ne ka wan u ikua kua mi ya, m eren a nan sha inja ga. Or ne va hen ijiir yase, m eren a nan sha inja ga. Nahan nahan ne eren a nan sha inja ga. Mliam ma va, a nyôr ha ato, ha ato a Aôndo, una gba va eren akaa ase a bo a vese yô, a doo ga o. Mo yô, m ngu cian o. Ka kwagh la m da ôr ken Bibilo ve, m kaa mer me va ôr ne yô. Ka nyi yan i gba? Yan i ta icin i kaa er ne yem yô, de gem nen ashe ijime ga. Ka a ôr kwagh a vese hegen saa se er asema ase. Kwase u Loti hingir ice bar a bee ga. We u gema ashe ijime na u fa kwagh u a bee ga u hingir. Anmgbianev av, de gema ashe ken ijime ga, Bibilo venda, de va hingir ice bar ga. Anmgbianev, kpa kwagh u a doo u gema ashe her yô, ngu m soo u ôron we yô, gema ashe ken Bibilo. Ôr kwagh u lu ker la. Icam igen la ka i dughun, i kaa ga. Gema ashe sha Yesu, kenger sha ishi na dedoo, man akaa a tar la hide ijime, ken iwanger i icivir na la. Ôron nen Bibilo. Lu nen dedoo. Mo yô, ka me da fa m va ôr ne. Saa shighe ugen, me da fa kwagh me hide. M sugh ne.